Ɛno kyɛ bi na Awurade gye ne kra firi ne nsam. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ, mebisa wo, metwe w'adwene asi so. Sɛ anɔpa yi Awurade frɛ wo a, ɛhefa na wogyina? Me gyinabea wɔ he? Me gyinabea wɔ he? Oh, sɛ wone Yesu a, me gyinabea wɔ he? Me gyinabea wɔ he? Oh, me gyinabea wɔ he o? Na sɛ wone Yesu a, wo gyinabea, agyanom, wo gyinabea wɔ he? Wo gyinabea wɔ he? Na sɛ wone Yesu a, me gyinabea. Maamenom, wo gyinabea wɔ he? Oh, wo gyinabea wɔ he o? Na sɛ wone Yesu a, wo gyinabea wɔ he? Wo gyinabea wɔ he? If you don't have Christ, where do you stand? Ɔdɔfoɔ, asetena mu ne abrabɔ yi mu, sɛ wonni Yesu a, ɛhefa na wobɛgyina? Asɛm a yɛreka yi, yɛdwen sɛ ɛfa ara saa. Sɛ wonni Yesu Kristo wɔ wo mu a, ebia ɛdɔn ne mmerɛ yi mu nie sɛ ebia wobɛtumi de wo ho ama Yesu Kristo sɛ ɔmmra bɛtena w'akoma mu na ɔmfa wo nni dwuma. Sɛ wo nso ɔfrɛ wo a, woanya baabi papa atena. Hallelujah. Ebia wode nyamesom akatakata w'anim ɛna wote hɔ, ɛna wode bu wo nua, ɛna wode yɛ deɛ ɛnni kwan sɛ ɛyɛ. Anɔpa yi, Awurade kasa kyerɛ wo. Hallelujah. Yɛka sɛ baako fam na wode wogyina mu, yɛka sɛ ɛhefa fam na wode wogyina mu, nanso tebea bi a wowɔ mu no, ɛnyɛ tebea papa. Anɔpa yi, Awurade kasa kyerɛ wo. Hallelujah. Anɔpa yi, wo gyinabea ɛwɔ he? Wo gyinabea ɛwɔ he? Anɔpa yi, Awurade kasa kyerɛ wo. Anɔpa yi, Awurade ɔkasa kyerɛ wo. Sɛ wonni Yesu a, maybe ɛdɔn ne mmerɛ yi mu nie. Ebia womfiri ha nkɔ no, na Awurade ɔto ne nsa afrɛ wo. Ebia na ɛyɛ nnawɔtwe bi na ɔto ne nsa afrɛ wo. Na sɛ wowɔ Yesu a, wonim sɛ wowu pa a, wobɛsɔre. Hallelujah. Sɛ wowɔ Yesu a, wonim sɛ wofiri mu pa a, daakye bi no, wowɔ nkwa foforɔ. Hallelujah. Anɔpa yi, ɛdɔn mmerɛ no nie. Ɛdɔn mmerɛ no nie. Sɛ wonni Yesu a, this is the time that you can ask him to come into your life. Wobɛtumi ato nsa afrɛ sɛ, "Awurade, bra, bɛdi m'akoma mu hene." Ebia Yesu a yɛreka ne ho asɛm yi, wonnim no, wontee ne nka. Woate sɛ yɛbɔ ne din ara, but ebia na ɛdɔn mmerɛ no nie, ɛdɔn mmerɛ no nie, sɛ wode wo ho bɛma Yesu Kristo na ɔde wo adi dwuma ɛwɔ baabi biara a wowɔ, ɛwɔ wo fidua mu, baabi biara a wowɔ, na ɔde wo adi dwuma, na ahyɛ ne din no animuonyam. Hallelujah. Anɔpa yi, I am asking you a simple question, sɛ wo gyinabea ɛne he? Wo gyinabea. Sɛ anɔpa yi, sɛ Yesu to ne nsa frɛ wo a, ɛhefa na wogyina? Wokɔ benkum anaasɛ wokɔ nifa? Ɛno deɛ bua fa, w'ankasa, you know it for yourself. Sɛ wokɔ nifa a, w'ankasa wonim. Wokɔ benkum nso a, w'ankasa wonim. But sɛ wokɔ benkum a, anɔpa yi, metu gya bi ahyɛ wo sɛ, woma ho kwan a, Yesu Kristo ɔbɛba w'asetena mu. To wo nsa frɛ no, ɔbɛba, ɔde wo bɛdi dwuma na asɔ Kristo ani. Na wo nso, sɛ mmerɛ no duru na woka wo nsa gu wo bo sɛnea yɛn nua yi da hɔ yi a, woanya akonta papa bi abu ɛde akyerɛ. Baabi a wowɔ biara, kata w'ani ne mpae. Wo gyinabea wɔ he? Wo gyinabea wɔ he? Asɛ wone Yesu a, wo gyinabea. Wo gyinabea wɔ he? Gyinabea wɔ he? Ah. Na sɛ wone Yesu a, wo gyinabea wɔ, wo gyinabea wɔ he? Wo gyinabea wɔ he? Oh, na sɛ wone Yesu a, wo gyinabea. Baabi a wowɔ biara, mepɛ sɛ wokata w'ani na wosrɛ Awurade sɛ, Awurade, w'asɛm aba. Sɛ wodi ho fɔ a, w'ankasa wonim sɛ wodi ho fɔ. Wonim sɛ you are not on the Lord's side. Wonim sɛ wonni Awurade nkyɛn. Anammɔn biara wotu, wonim sɛ ebia, maybe it is not the rightful path. Ɛdɔn ne mmerɛ yi mu nie. To wo nsa frɛ no sɛ, "Awurade, bra, bɛdi m'akoma mu hene." But sɛ wo deɛ wonim sɛ kwan a wonam so no yɛ kwan papa deɛ a, srɛ Awurade sɛ, "Awurade, dom boa me na kwan a menam so no ntumi nwie papa wɔ w'anim. Ntumi nwie papa wɔ w'anim. Ntumi nwie papa wɔ w'anim." Ebia Yesu a yɛka ne ho asɛm yi, ɔkɔn dɔ, wopɛ sɛ woto nsa frɛ no na ɔbɛdi w'akoma so hene a, ɛdɔn ne mmerɛ yi mu nie. Mempagya wo nsa mma obiara nhu. Mpaebɔ a mebɔ yi, bɔ bi di m'akyi sɛ, "Awurade Yesu, ɛnnɛ anɔpa yi, megye di sɛ meyɛ debɔnyɛni. Mesrɛ wo sɛ, bra, bɛdi m'akoma mu hene. Bɛdom boa me ma menante wɔ w'asɔfo, Awurade, w'anim yie. Mesrɛ sɛ, Awurade, sɛ gye me firi owuo mu ɛba wo nkwa no mu. Ka me ho na gye me nkwa. Fa me si baabi a ɛkorɔn ɛwɔ Yesu Kristo din mu." Sɛ wotumi bɔ saa mpaeɛ yi a, kae hunu sɛ woatwa mu afiri owuo mu aba nkwa mu. Woafiri bɔne mu aba tenenee mu. Mebɔ mpaeɛ de ama wo. Awurade pa, wo mma yi, wɔabue wɔn akoma mu ɛde ama wo. Wɔpɛ sɛ Awurade wobɛdi wɔn akoma so hene. Anɔpa yi, dom boa wɔn wɔ wɔn asetena mu, wɔ wɔn bra mu, na wɔntumi nante wo nan ase, wɔntumi nante wo yie. Ka wɔn ho, dom boa wɔn wɔ wɔn daa asetena mu, na nneɛma nyinaa atumi awie pɛyɛ. Sɛ Awurade, woto wo nsa frɛ wo mma yi a, wonya baabi papa de ama wɔn na wɔtena. Yɛda wo ase sɛ woadom yɛn na woaka yɛn ho, wo din Yesu nti. Amen. Ɛhena na wogye no di? Megye Onyankopɔn a ɔyɛ nneɛma nyinaa so tumfoɔ, ɔsoro ne asase yɛfo no di. Gye ne ba a ɔwoo no koro no, Yesu Kristo, yɛn Awurade no di. Ɔno ɔde Honhom Kronkron nyinsɛn no, ɔbaabun Maria woo no, wɔbɔɔ no fam asɛnnua, na ɔwui, na wɔsiee no, na ɔsian kɔɔ asaman, na ne nnansa soɔ no, ɔsɔre firii awufoɔ mu, na ɔkɔɔ soro. Na ɔte Nyankopɔn nneɛma nyinaa so tumfoɔ nifa, ɛna ɔbɛbu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn. Megye Honhom Kronkron, Kristo asafo yɛ biako, aman nyinaa, ahotefoɔ ayɔnkofa, bɔne fafiri, ɔhonam sɔre, ne daa nkwa. Amen. Nyame nhyira wo. Asafo, asomdwe nka mo bio. Ɛberɛ adu sɛ yɛbɛtie awensɛm kakra. Pakyɛw, yɛn abɔfra no wɔ ha a, momma ɔmmra anim. Bra ne a. Oh, me stream live. Ah, okay. Nti sɛ wopɛ, yɛde wo camera ne deɛ no ma wo. Mede ama no. Ah, okay. No, yɛwie, yɛ so camera record. Me stream live yɛ so. Start. To Akwafo, mama yi close mark, mama yi distance. My name is Rukayatu Imoro Awana Abariga Mmalemu. Greetings to Nana Apila San the second, Chief of Edobo, Nananom, Abahema and all invited guests. Today, the drums beat slowly. Not for dancing, but for tears. The wind itself seemed to whisper sorrow, and our hearts are wrapped in mourning clothes. Oh, death! Why today? Why this beloved soul? You came quietly like the evening shadow and carried away the light from our home. The one we love now sleeps in silence. He do not respond to questions anymore. The chair you sat on looks for you. The bed you sleep on is still waiting for you. But where are you? Where are you? Where are you that your loved ones are crying like you are no more? The door will wait for your footsteps, but the wind answers with emptiness. They say you are no more, but I can't believe it. I know death is wicked, but what I did not know is that it can take. Wo nneɛma pa bɛtena yɛn akoma mu daa. Mpanyinfoɔ se, sɛ egya bi wu a, egya bi te ase. Nanso ɛndɛ, egya bi wu a, na egya te soro, na ato wo ne wo Nyame. Oh, boni ɛzi a, boni ɛzi a? Amgba ewule ati yɛ se. Ati yɛ se. Egya Prince Patrick Kojo Dodu Asare. Ah, ah, ah. Edwɛkɛ ɛdo yɛ. Nwane a ba? Nwane baboa me somalɛ ye a? Nwane a meka me edwɛkɛ meamaa ye? Egya, duzu ati a ɛnɛ mefɛlɛ wɔ a ɛndie me? Egya, wɔ nlɔnra ne mɔ o. Ɔyɛ nyane kpalɛ. Ɔyɛ nyane mɔɔ ɔnyɛ nyinyi. Mɔɔ ti wɔangola wɔangendɛ me ekyi ɔbɔ wɔ moka. Ah, Egya Dodu. Yɛhyia wɔ folɛdulɛ. Saa edwɛkɛ to yɛ a, nwane yɛ debie aboa yɛ a? Yɛto yɛ nye a, yɛ nye ɛndo awie nyunlu. Egya Dodu. To ɛ nye bɛla yɛ nzi. Saa bɛtɔ ewule a ɔyɛ boɛ a, anrɛɛ yɛkɛbɔ ɛwɔlɛ bosea yɛkɛdɔ ye soma. Bɛnle a me o, mmamaa yɛhyia o, mmamaa bɛkile yɛ ɔnze ehyianli. Bɛmaa yɛlɔ yɛ nwo, ɔsiane kɛ, mɔɔ debie kɛdɔ ɔ nye la, tɛ ɔdaye a ɔye a, agye sɛ awie na yeaboa.